Kuchusta' u nuk'ich ache' tu yolb'al Ixil tetz tenam Naab'a'. Aprendamos los números ordinales en el idioma ixil en la variante de Nebaj. B'axa, primero. Ka'pa, segundo. Toxpa, tercero. Kaapa, cuarto. To'pa, quinto. Vajpa, sexto. Vujpa, séptimo. Vaaxajpa, octavo. B'elupa, noveno. Laapa, 10.º. Junlaapa, 11.º. Kab'laapa, 12.º. Oxlaapa, 13.º. Kaalaapa, 14.º. O'laapa, 15.º. Vajlaapa, 16.º. Vujlaapa, 17.º. Vaaxajlaapa, 18.º. B'elelaapa, 19.º. Vinajpa, 20.º. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.